بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. فالحقيقة, maka bermula hakikoh. Hakikoh ni, ya panggil hakikoh dia, adapun kita ada حق. Nah, kita hok ni gapo hok? Mai daripada hakikoh ni. Hakikoh ataupun حق. فالحقيقة, maka bermula hakikoh ni gapo hakikoh? Ya ki pada balah na. Kalam yang ada mempunyai hakikoh, kalam yang mempunyai majaz. Ha, kita nak bicara, nak masuk daripada kalam. Kalam Quran, kalam hadis. Maka kalam-kalam tu kita kena kenal. Nah, ada berapa makna. Makna hakikoh pun ada, makna majaz pun ada. Sebab tu berhajat pada kita kena retikan akan hakikoh, kita kena retikan akan apa majaz. فالحقيقة, maka bermula hakikoh في اللغة, pada lughah ni lah. ما يجب حفظه وحمايته. Makna dah kita ada hok tu lah. Nah, kalau hok kita الحق, hak ni pada ما يجب أداؤه dah. ما يجب أداؤه. Nah, kalau satu-satu takrif, hak ni hakikoh pada di sini, pada lughah kata ni ما يجب حفظه, barang yang wajib, nah, orang panggil حفظه, melihara akan dia, akan ما. وحمايته, dan meliharanyo, ataf pada حفظه. Dan meliharakan akan dia, akan ما dia. Nah, pada sebuah agama. Agama, maka wajib di atas kita, nah, orang panggil hok tu. Ha, orang panggil hok. ما يجب أداؤه. Kalau kita isteri kita, kalau orang nak buat kena, maka wajib bagi kita kena jagakan akan dia. Ha, tu panggil hakikoh. Hakikoh ni makna tu, ما يجب حفظه وحمايته. Kadang-kadang kita sebut hakikoh, kita tak nak faham. Kalau kita hok-hok gapo, الحق. Hok-hok ni gapo? ما يجب أداؤه, sebuah utang. Makna barang kena tunai. Di sini hok, sebuah tu semaye. Wajib, makna tu hok. Nah, makna tu benda kita kena melihara. Agama kita kena melihara. Anak bini kita kena melihara. Tu panggil hok kita, bini tu makna hok di atas kita. Maka hok-hok ni gapo? ما يجب حفظه وحمايته. Barang yang wajib melihara akan dia, akan ما tu. Nah, وحمايته, dan meliharakan. Yang jagonyo, jago bagi ما. وفي الاصطلاح, dan pada istilah. وفي الاصطلاح ataf pada في اللغة, yakni فالحقيقة. Hakikoh ya ada dua. Hakikoh, hakikoh pada. Maka hakikoh pada istilah ni gapo? Dia kata, وفي الاصطلاح ataf pada في اللغة. فالحقيقة في الاصطلاح. Maka bermula hakikoh pada istilah ni gapo? ما بقي, ما kena kepada lafaz. ما بقي, ما بقي, barang yang kekal lah ia barang. Makna lafaz yang kekal lah ia barang. في الاستعمال, pada istimal, pada guna tu. Nah, kekal, kekal على موضوعه. Maudhu' ni kena kepada maknanya. Nah, orang panggil kekal di atas maudhu'nyo, maudhu' bagi ما. Maudhu' bagi ما, makna tu orang panggil barang yang kekal di atas maudhu'. Makna orang panggil lah nah. Apa makna موضوعه? Yakni أي على معناه. Di atas maknanyo, makna bagi ما. Dia tafsir bagi maudhu'. على موضوعه makna على معناه. Di atas maknanyo, makna bagi ما. Makna bagi lafaz tu. الذي وضع له في اللغة. Yang dihatakan baginyo. Makna yang dihatakan akan dia, akan dia, akan الذي, akan makna. Baginyo, bagi ما, bagi ya. Nah, dihata tu في اللغة, pada lughah. Orang panggil وضع ni, أي وضعا أوليا. Makna hata ke yang bahasa mulo-mulo sekali. Ha, di maso mulo-mulo sekali. Kalau kita tengok ada nu. Misa ni, kalau kita misa ni, hok ni ya misa ke apo? Hok ni orang panggil kalau kita tengok ni, hakikoh di sini hakikoh lugawi ni, hakikoh lugawi. Hakikoh lugawi seperti mana الأسد dulu ni. Nu, muka 31 ni. Makna kalau kita tengok misalnya كالأسد, seperti mana lafaz أسد. Maka dia mula-mula dihata tu للحيوان المفترس. Ha, dia. Maka orang panggil أسد dengan makna binatang yang bekeng dia. Maka hok tu orang panggil hakikoh lugawi. Adapun kalau kita tak أسد kena kepada laki-laki yang berani. Mako hok tu oghe panggil majaz. Ha, oghe panggil majaz balah tu tu. Kerano dio buke dihata ake dio di atah makno asal. Hanyo dihata ake dio di atah makno baru, makno lain. Makno baru. Makno baru ni buke makno asal lah, buke makno awal tu lah. Ha, dah. Sikit lagi dio tahu mukobil dio, nok mano. Mako hok ni, hok yang pertamo tu, oghe panggil majaz في اللغة مكان الجواز. Ha, dah. وفي الاصطلاح ni dio belake ni. ما تجوز عن موضوعه, le belake ni ke. Majaz ni hok lawe denge hok ni. Pado tak serupo rima ke. Rima dihata ke makno حيوان مفترس. Tu oghe panggil hakikoh lughowi. Nah, buke majaz. Kalu majaz gapo? Majaz ni lawe bagi hakikoh tadi, iaitu le bowoh dio. ما تجوز عن موضوعه. Bare yang dimelampauikan denge dio, denge bare daripado maknonyo asal. Kito kato الأسد. Mako asad tu, kito paka makno sore yang berani. Mako tu majaz tu, kerano buke makno asal dio doh. Beres. Pakai kito sebut sini, dio sebut doh sano dulu. Pakai majaz, makno hakikoh, sebut kato الأسد, maknonyo binate yang bekeng. Ha, dah. Mako hok tu oghe panggil الحقيقة اللغوية. Kalu lah kito pakai makno baru, apo, makno laki-laki yang berani. Mako hok tu, asad tu, denge makno baru tu makno lain lah. Tu panggil majaz. Ha, yang lawe bagi hakikoh lughowiyah ni. وفي الاصطلاح, ha, dah. Mano tu, surah dio ni lawe mukobil dio ni. Kito surah dah tu. Kito royak dah tu tu. Habih ke tu. Dio ado makno, dio dok buwi hakikoh ni dio duo. Nah, manakalo hakikoh istilah pado istilah ما بقي tu, nah, dio keno kepado hakikoh lughowiyah. Ha. وقيل, dan dikatokan. وقيل, dan dikatokan. Yakni, gapo? Dan dikatokan, yakni, في تعريف الحقيقة. في تعريف الحقيقة. Nah, tadi kato hakikoh satu takrif. Mako قيل, dikatokan, dikatokan, yakni في تعريف الحقيقة, pado takrif hakikoh ni. ما استعمل فيما اصطلح عليه من المخاطبة. Ado setengoh guru lah, dio baco mukhotibah. Ha, dio takdok baco mukhotobah. Dio baco mukhotibah. ما استعمل, barang, makno lafaz. استعمل, yang diistikmal ake dio, ake barang, ake lafaz. فيما, pado barang, yakni pado makno. اصطلح, yang diistilah ake dio, ake ما استعمل tu, ما jauh tu. Di atasnyo, di atas ما hok dekat. Sapo istilah? من المخاطبة, daripado ulamo yang berkhitob. Ulamo yang, kito kato ulamo yang mengistilah lah oghe panggil. Yang mukhotibah, ulamo yang mengistilahkan. Ha, itu dio. من المخاطبة, daripado jemaoh mukhotibah, daripado jemaoh yang mukhotibah, yang berkhitob. Apo namo mukhotibah? Yakni الذي وقع التخاطب بها. Makno yang hasil lah oleh berkhitob denge dio, denge mukhotibah. Makno tu daripado ulamo, kito kato ulamo nahu tu, makno istilah ulamo nahu, di sisi ulamo nahu tu. Oghe panggil yang berkhitob, yang kecek tu, yang buat mace tu, yang buat istilah tu, ulamo nahu. Kalu ulamo fekoh ni, oghe panggil, yang tentang istilah fekoh tu dah. Mako ulamo fekoh tu panggil oghe yang berkhitob, oghe yang kecek balah tu ni. Tu panggil المخاطبة. Hok ni oghe panggil kiro lah, nah ni. Hok ni dio kiro hakikoh syar'iyah ni. Ha, dio kiro hakikoh syar'iyah. Hok ni takrif keno kepado hakikoh syar'iyah. Hakikoh syar'iyah dio misal kalu muko 31 ni. Nah, iaitu semaye. Semaye di sisi istilah ulamo fekoh. Mako ulamo fekoh oghe panggil ulamo yang mukhotibah, yang berkhitob balah tu. Ha, yang buat balah tu, yang berkecek balah tu. Kalu sebut kato semaye, mako direti. Ha, kato tu, أفعال وأقوال، أقوال وأفعال. Hok tu, ha, dio panggil sebut kato lafaz solat, mako hakikoh syar'iyah keno kepado semaye. أقوال وأفعال tu. Mako oghe panggil solat denge makno أقوال وأفعال tu, oghe panggil hakikoh, tapi hakikoh syar'iyah oghe panggil. Ha, ni. ما استعمل فيما اصطلح عليه من المخاطبة وإن لم يبق على موضوعه الذي وضع له في اللغة. Dan jika tiado kekal lah, di atah maudhu'nyo, maudhu' bagi ما استعمل. Tiado kekal di atah, tiado kekal lah io ما استعمل di atah maknonyo, makno bagi ما استعمل. Maudhu' keno pado makno lah. الذي وضع له, yang dihata ake dio, ake ما استعمل, له baginyo, الذي bagi maudhu'i. Fil lughah, pada lughah. Makna tu, ia tak istilah kepada lughah. Ia istilah kepada istilah. Walaupun orang panggil, ia tak istilah kepada makna hakikah bagi lughawiyah ni. Makna tu asal dia, asal hata mula-mula tu, solah tu dengan makna doa dengan kebajikan. Ad-du'a'u bi khairin. Tu asal dia. Ha, tu hak asal dia. Lepas tu tak istilah dah tu. Nah, di sisi ulama fiqh ni, maka dia bila kata as-solah tu kena kepada semaye. Aqwalun wa af'alun. Walaupun pada tadi dia tinggal istilah. Dia tinggalkan akan makna lughawi ni. Ha, tak ada dah makna lughawi. Sebab kata as-solah kena pada aqwalun wa af'alun. Sedangkan kita tahu pada solah pada lughah tu ad-du'a bi khairin. Maka di situ dia tak ada dah. Ha, tak ada dah. Solah pada lughah tu. Nah, tu. Ia iktibar istilah. Bukan iktibar lughah. Kalau kita kata as-solah dengan makna ad-du'a bi khairin. Hak tu panggil istilah lughah bukan. Hak tu hakikah lughawiyah. Adapun ulama fiqh, dia kata as-solah di sisi mereka itu tu diistilahkan dengan kata na aqwalun wa af'alun. Hak tu orang panggil hakikah syar'iyah orang panggil. Pasal dak ia kena pegang lah ana, kena pegang. Kena wak jadi kita wi pehe. Wak jadi pehe. No ia kena wak jadi pehe. Ia kena wi kacap ne. Demo kecek panjang ne, demo no sini ya ada. Ia kena wak khulasah ne. Demo kalau pun demo kecek panjang, tapi benda hak kita nak ne, benda hak dia royak ni kita kena pandai pegang. Pandai pegang lah ne. Sini ya nak. Ha, dia. Sini, situ ya nak. Kalau kecek semua ni, 1, 2, 3. Kau dah tu ya nak. Ha, tu tempat hok tu kita pegang. Kalau kita tunggu panjang ni, kadang-kadang payah juga. Payah juga nak bana tu. Wi pandai mana wak simpule. Semua hok kecek tu, oh, sini, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ya kena pehe situ lah. Ha, tu dia. Sebab tu orang hok ngaji derah tu, maka ya wak khulasah pandai. Mana patut ya pegang pandai. Jadi ya. Lepas tu nak ingat habis ya tak ingat habis tu. Ha, dah. Kadang-kadang kita ngaji pokok pondok ni, kita tak ada penting mana wak khulasah tu, wak peheme dia. Cuma kita dah ambik ke apa, kita pehe udah-udah ke apa lah. Ha, dah. Tapi nok tepat lah noh. Tepat, ya, bang, ya tepat perhati dia. Ha, dah payah kan royak dia. Neh, ha, tu dia. Ha, tu jadi hakikah ni ada dua. Hakikah tu ada dua. Ya ada hakikah urfiyah so kini. Dia. Oh, jadi kalau kita kira sini ni, maka orang panggil qila, ya wak misa duo deh. Dia wak misa duo bermakna kata benda yang diistilah. Ia masuk kan akan hakikah syar'iyah pada qil ni. Ha, dikatakan pada takrif hakikah ni, mastu'mila ni, ia masuk dalam mastu'mila, masuk dalam qil tu, orang panggil hakikah syar'iyah, hakikah urfiyah. Ia masuk duo. Adapun dengan pada takrif yang pertama tu, ma baqiya tu, oh, ia masuk hakikah lughawiyah saja. Jadi hakikah ni terbagi pada, napa tu, terbagi pada tiga tu. Mana ada hakikah lughawiyah. Nu, muka 31 nu. Syar'iyah dan urfiyah. Maka syar'iyah urfiyah ia masuk pada takrif yang kedua qil. Adapun hakikah ima lughawiyah ia masuk pada takrif yang pertama ni. Ma baqiya. Sebab tu, qil ni ia misa duo. Misa hak semaye tu so. Nah, ia misa bagi dabbah tu so. Kalau kas-solah tu, ia misa bagi hak hakikah syar'iyah. Kalau dabbah tu, maka ia misa bagi hakikah urfiyah. Wi mana, kalau baca habis mana dah, bui tiho kita mbik ni. Ha, gitu. Kena buat simpule pula sekali lagi. Ha, dia. Mana ada wa in lam yabqa ala mawdu'ihi allazi wudi'a lahu fil lughah. Bala mana kas-solah. Ni solah ni ia misa bagi. No, kalau tengok misa nu, hakikah syar'iyah ni. Tapi tak apalah ia panggil. Ia panggil lafaz ni. Nah, di sisi istilah. Nah, istilah. Istilah benu, lafaz ni deh. Istilah benu. Nah, hok tu lah hakikah. Supo lafaz solah. Istilah ulama fiqh kena pada aqwalun wa af'alun. Af'alun wa aqwalun, aqwalun wa af'alun, hok tu lah. Maka orang panggil aqwalun wa af'al tu hakikah. Hakikah syar'iyah. Ha, dah. Adapun masalah, kalau kita tengok imam urfiyah nu, ia misal bagi dabbah. Dabbah asal dia dabbah ni hakikah lughawi ni. Ia kena pada kullu ma yadibbu alal ardi, tiap-tiap binatang yang gerak di atas muka bumi. Ada kaki, tak ada kaki, kaki berapa pun tak kira lah. Orang panggil dabbah belaka, tu atas jalan lughah. Tapi pada uruf. Ha, pada uruf, maka dia kira lafaz dabbah tu dihatakan bagi makna zawatil arba'i. Bagi binatang yang empat kaki. Nah, jadi khas lah sikitnyo. Nah, jadi khas lah, ia tentu pada binatang hok empat kaki. Maka dabbah tu dipakaikan akan makna zawatil arba'i, kal himar tu. Maka tu orang panggil hakikah lughawiyah. Kalau lah kita talak dabbah, ia bagi kullu ma yadibbu ala ardi, tu hakikah lughawiyah. Ha, ni. Bila tak pandai, mana tak kita kena ajar pandai, wak khulasah dia ni. Mana tak wak serupa jadi pandai kita. Kita ngaji setengah je ke, ada apa seje ke, tepat yo no, sekarang mana yo no. Beka kadar tu dulu. Pah kita nak wi habis tu kita tak leh jadi. Nah, serupa orang ngajar, misalnya dah orang mengajar, ngaji lama. Nah, pah tu kita orang ngaji baru, kita nak pehe habis serupa dia mau mengajar. Tak leh. Kita koho gi. Tapi sekurang-kurangnya benda ada meroyak ni, serupa di sini. Sekurang-kurang. Ya tak leh jadi orang ngaji 5 tahun nak pehe sama dengan orang ngaji 10 tahun, 20 tahun. Ya tak leh. Ya tak sampai. Ha, ya sampai kadar hok 5 tahun tu, ya. Sebab tu kita kena pilih ambil. Baru tak serabut. Ha, pilihlah mana. Kita ambil kadar mana, kita ambil kadar tu. Ha, dah. Pehe habis tu. Biasa ya. Beh mana pehe habis payah juga. Tapi lama-lama tu, benda kita tak pehe tu, Tuhe wi boleh kita baca. Ha, gitu. Sampai jadi, jangan wi jadi, apa orang panggil, jadi lemah ni. Bila kita belajar, tak boleh jadi lemah. Dia fikir belah mana boleh jadi seronok. Tak reti pun ramah, reti pun ramah gitu. Allati bih. Mana allati waqa'a takhatubu biha. Wa illam yabqa. Misalnya kasolati. Seperti mana lafaz solat. Lafaz solat panggil ma stu'mila fima ustuliha alaih. Akidada lafaz solat tu pada di sisi mukhatibah, di sisi ulama feqah lah. Maka dia istilah gapa? Makna istilah dia? Oh, kena kepada semaye. Solat makna dia semaye. Tu bangsa hakikah. Nah, tapi hakikah syariah lah. Kasolat al-musta'malati, seperti lafaz solat yang diisti'malkan dia akan solat, fi lisani ahli syar'i, pada cakapan. Pada cakapan, orang panggil, pada apa panggil? Pada cakapan, pada istilah lah kita tu. Ahli syar'i, pada ahli syarak. Nah, syarak ni dia kata, mana-mana perkara yang kita tu sakut paut dengan syurga dah. Sakut paut dengan pahala dosa tu. Nampak tak? Wak ni boleh pahala, wak ni dosa, ha, gitu. Walaupun kita tahu syarak ni, walaupun tak mari kepada nas, lain dah bang kata, orang panggil, benda sakut paut dengan pahala dosa dah. Nah, bukan semata-mata daripada Quran hadis semata dak gitu. Kalau di sini ni, ya ada sakut paut. Nah, ya ada sakut paut dengan pahala dosa. Tu bangsa syarak belaka lah. Fi lisani ahli syar'i. Pada lidah ahli syarak ni. Lil hay'ati al-makhsusati. Bagi kelakuan yang ditentukan ke dia. Apa hay'ah makhsusah? Iaitu aqwalun wa af'alun tu. Solat, iaitu kena kepada beberapa perkataan, beberapa perbuatan. Nah, tu bang semaye tu lah. Start daripada takbir sehingga salam. Tu bang semaye. Tu orang panggil hakikah. Dah. Hakikah hok ni syariah ni. Kerana mana lafaz tu, lafaz solat. Lepas tu diistilahkan di atas makna as-solah. Ataupun hay'ah makhsusah. Maka hay'ah makhsusah tu, semaye tu lah. Ha, iaitulah makna hakiki bagi lafaz solat. Tu kalau kita kira hok di istilah, gitu. Fa innahu lam yabqa ala mawdu'ihi lughawiyyi. Maka bahawasanya lafaz solat ni, lam yabqa ala mawdu'ihi lughawi. Tiada kekal lah ia lafaz solat di atas maknanya, makna bagi lafaz solat. Maudhu' ni makna lah. Al-lughawi, pada makna yang dikatakan lughawi lah. Mawdu'ihi al-lughawi. Makna bukan maknanya hakikah lughawi. Kerana hakikah lughawi ad-du'a bi khairi maknanya. Walaupun bila kita pakai makna istilah tu, kita tak pakai lah kita makna-makna asal tu. Kerana makna asal gapa? Wahuwa bermula ia mawdu'uhu lughawi ni kena kepada ad-du'a'u bi khairin. Doa dengan kebajikan. Kalau kita berlaku di atas kaul yang pertama, as-solah. Nah, maknanya ad-du'a'u bi khairin ni, orang panggil hakikah lughawi lah. Kerana orang panggil lafaz solat tu, makna dia dihantar pada awal-awal. Hantar lafaz solat tu kena pada ad-du'a bi khairin gitu. Tapi kalau kita pakai kaul yang dua tu, tak leh lah, ia bukan makna tu, makna di istilah gitu. Dia kira istilah di sisi ulama yang tertentu. Benda yang di istilah tu lah. Lafaz ni, nah, istilah dengan makna ni. Maka makna istilah tu, makna tu tu. Makna tu. Ha, tu. Yang dipakai pado lafaz tu. Ha, tu panggil makno hakikoh. Tapi hakikoh ni ado duo pulo. Ha, makno istilah, yo ado istilah ulama fiqh, istilah ulama, ha, panggil di sisi ahli urfi pulo. Ha, dio misal tambah. وكالدابة ataf pado كالصلاة. Ha, dio. Makno seperti ad-dabbah, dio kepado hakikoh urfiyah. Dan ad-dabbah mano? الموضوعة في العرف yang dihantarkan akan dio, dabbah tu yang dihantarkan pado uruf. Yang dihantarkan akan dio, akan lafaz dabbah tu pado uruf lah. Ha, pado istilah ulama, ha, pado istilah ahli urfi ni, pado ulama uruf ni. Yo, dabbah tu dihantarkan لذوات bagi makno. Ni makno dio. لذوات الأربع bagi binatang yang mempunyai kaki pak. Padahal كالحمار seperti himar. Ha, apo panggil dabbah pado istilah urfiyah, iaitulah keno kepado binatang kaki pak. فإنه لم يبق على موضوعه اللغوي mako bahawasonyo lafaz dabbah ni tiado kekal lah io lafaz dabbah ni di atas maknonyo lafaz dabbah اللغوي. Tak dok doh, tok pakai doh. Makno lughah tu. Apo موضوعه اللغوي? وهو, موضوعه اللغوي tu كل ما يدب على الأرض. Tiak-tiak bendo, tiak-tiak binatang yang ngakok lah io ما tu على الأرض di atas muko bumi. Ha, yang gerok. Samo ado kaki berapo tak kiro. Ado kaki, tak dok kaki pun tak kiro lah. Binatang yang gerok di atas muko bumi tu, ore panggil dabbah belako lah. Ha, gitu. Yang gerok, yang ngakok di atas muko bumi tu. والمجاز, bi kan, yo duo tadi kan. Hakikoh, pado lughah iaitulah ما يجب حفظه وحمايته. Pado istilah, pado lughah so, pado istilah yo tubik duo. Neh, ما بقي dan ما استعمل. Ha, deh. Mako bilo pado hakikoh istilah yo tubik duo, mako majaz pun tubik duo pulo. Ha, yo lawe. والمجاز, majaz ni yo isim makan. Nah, tu bak nyo مكان الجواز. Neh, jawazi. والمجاز dan bermulo majaz ni في اللغة pado lughah keno kepado مكان الجواز. Tepak. Ore panggil tepak lakoh, melampaui. Ha, deh. Tepak melampaui. Makno kito lakoh lepah deh. Ha, kito gi pah tu lakoh lepah deh. Lepah pado tepak tu deh. Tepak hok melampaui, tepak melampaui tu bi. Makno kito gi pah tu lakoh lepah. Ha, gitu. Pado tepak tu lah. Makno kito nok gi satu tepak, pah tu lakoh lui. Ha, tepak hok kito lui lakoh lepah. Tu مكان الجواز. Jawazi. Jawazi makno ta'addi lah. Sebab ما تجوز makno تعدي. وفي الاصطلاح ataf pado في اللغة. والمجاز في الاصطلاح. Ha, hok dulu pado lughah gapo? ما يجب deh. حفظه وحمايته. Makno majaz pado lughah iaitu مكان الجواز. Jawaz, jawaz ni maknonyo ta'addi lah, ta'addi. Kan ما تجوز makno تعدي. Makno tu. Ha, buke jawaz makno harus tu dok. وفي الاصطلاح ما تجوز أي تعدي به عن موضوعه. Yo kato وفي الاصطلاح ataf pado lughah, والمجاز في الاصطلاح ni. Pado istilah yo ado duo pulo. Yo kato ini. ما تجوز أي تعدي barang lafaz. تجوز makno تعدي به yang dilajukkan, yang dimelampauikan dengan dio dengan ما. Lajuk عن موضوعه daripado maknonyo, makno bagi ما. Atau maudhu'nyo, maudhu' bagi ما. Dah, lajuk. Makno maudhu' sini, وضعا أوليا. Nah, makno yang dihantar pado mulo-mulo. Makno tu, nah, lajuk pado makno asal dio, gi pakai makno lain. Ha, so. Sebab kato asad, gi pakai makno ore yang berani. Nah, oh, dio ni singo ni. Nah, singo ni. Mako bilo tu tu ore panggil majaz lah. Payah jugo deh. Keno gi konu bo doh. Ha, deh. Kecek majaz bo doh. Kadang-kadang ngaji majaz sesedak ni. Ogi konu. Boh kito pehe sedak, gi konu bo doh deh. Majaz nok bagi kelih ni payoh bo doh. Ha, jadi. Majaz ni kalu buleh kan deh, Sawi lalu, panda pado Husnus Siyaghoh, panda pado Jauharoh. Ha. Jauharul Maknun doh. Ha. Doh buleh duo tigo, tak apo doh. Tak apo doh. Nok buko pondok. Ha, doh. Fekoh duo tigo buoh. Tak apo doh. Nah, nahu duo tigo buoh. Tigo buoh yo. Samo tago. Nah, kito doh buleh semo. Fekoh kito doh Bajuri, tarik yo nah. Samo tago. Nah, pah tu apo lagi? Pah tu ngaji tamo. Bia kato gi ngaji. Asal kiro kato tok guru kito. Dio mengaja, ngaji yo. Kito kiro kato kito mengaji gitu eh. Tapi sambil maso ni maso keno buko pondok, kito buko pondok dulu. Maso cuti, pie muluk, pie poso, kito gi ngaji. Ko mano-mano pun tak ado apo neh. Ana wi asi ni. Tapi nok abih doh lagi. Mari goni, apo jadi nok abih. Tapi tak apolah. Ado lagi nyo, ado lagi. Carilah. Pie muluk kito ngaji, pie poso kito ngaji. Kito mengaji buleh muluk deh, untuk nok baco lepah pado muluk. Kito ngaji buleh poso, untuk nok baco lepah poso gitu. Ngaji minto tok guru. Nah. Jange beraso kato kito panda lah. Dio beraso kato panda kan, ado apo. Tak ado kuaso nok mengaji doh lah. Padahal ilmu kito ni tak ado banyok kali gitu. Wa hadza alal qaulil awwali fi ta'rifil haqiqati. Nah, wa hadza, wa hadza ta'rif, dan bermulo ini ta'rif pado kato majaz keno kepado ma tujuwwiza ni. Alal qaulil awwali, bermulo ini ta'rif ni, berlakulah ia, hadza ta'rif ni, di atah qaul yang pertamo pado ta'rif hakikoh, fi ta'rifil haqiqah. Pado ta'rif hakikoh ni. Nah, hakikoh yang pertamo ia kato ni, hok mulo-mulo tu, iaitu ma baqiya. Kalu tak deka makno tu, lafaz paka makno asa, tu hakiki. Kalu paka lafaz paka makno lain pado hok asa, tu panggil majazi. Tu panggil lafaz majaz. Ha, deh. Hok ni ma tujuwwiza an maudhu'ihi. Lafaz yang melampaui daripado makno asal dio doh. Jadi, gi paka makno baru doh. Tu ore panggil majaz. Wa hadza alal qaulil awwali fi ta'rifil haqiqah. So lagi, wa alal qaulis sani. Yakni, wa in jaraina alal qaulis sani. Dan jiko berlakulah oleh kito di atah qaul yang duo. Qaul yang keduo, iaitulah keno di bawoh mastu'mila tu, gitu lah. Nah, kalu kito berlaku di atah tu, di atah hakikoh tu keno pado mastu'mila deh. Ha, hok tadi ma tujuwwiza, muqabil awa. Ha, bagi nu, ma baqiya nu. Kalu kito berlaku di atah qaul yang duo, qaul ki mas hakikoh ni, hakikoh keno kepado hakikoh fi istilah ni. Keno pado mastu'mila ni. Nah, ore panggil majaz hok gu denge hok ni ni. Ha, huwa. Ni, ni. Wa alal qaulis sani, yakni wa in jaraina alal qaulis sani, faqila, ha, jawab bagi fa in jaraina. Faqila, mako dikatokan, yakni fi ta'rifil majaz, pado menta'rifkan akan majaz. Gapo? Huwa, ia majaz ni, mastu'mila fi ghairi mastuliha alaihi minal mukhatibati. Makno tu lah na. Kalu hakikoh, isti'mal, lafaz yang isti'mal di atah istilah dio. Kalu gi paka hok lain, tu panggil majaz. Tak do payoh eh. Barang yang lafaz. Ma tu keno pado lafaz. Ustu'mila, yang diisti'mal akan dio, akan ma, akan lafaz. Pah tu isti'mal fi ghairi ma, pado makno, pado lain daripado barang, daripado makno. Ustuliha alaih, yang diistilahkan dio akan mastu'mila, ma yang pertamo tu. Di atahnyo, di atah ma yang duo tu. Nah, makno tu lain tu, minal mukhatibati, daripado jemaoh ulamo yang berkecek-kecek deh. Ha, dio yang buat istilah. Ulamo fekoh dio kato, ulamo fekoh kito misalnyo deh. Fekoh, ulamo fekoh solat tu denge makno? Ha, denge makno gapo? Denge makno aqwalun wa af'alun. Mako panggil solat gi makno la paka lain pado hok tu. Tu panggil majaz. Nampok deh? Atau kito berlaku di atah qaul yang keduo. Wal haqiqatu imma lughawiyatun. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب.